Ui, harang phone bo khobal hamba hamya bala, phrai phaiba ni phone mai khon nangkha, obani. Ili baning, iba tho vlog bo samya laukha, obani. Ili phone mai khon baning, video bo sam song na bo ba. Kala duha ang jini phrai phaiba. Daila jini sisma ani thiha, bini skala daila ang hojang phai nai bani, power su jang tuma jang bai stang bani, ni khor sin phai bani, jini sisma. Bini skala ang ani sisma dong lungba, sabo daide, jini sisma dong giri, bini skala ibu phai ang la phai phaiya, ska hadu ba sinda phai phaiba obani. Samsiao phaiba giri kodo sisi, tai dang ba sildi dong laha, di dong sildi dong. Di dong khasi dong, di dong sildi dong laha, obani. Dini hausi bu phrem phaiya ba ha, moksa hapkara hapya bu khemung, naiban phaiba, oba ha, ang nisi na bai khebo phunur nang. Duhala ang mando spai kha, ore he mando spai dana, husung gede khna abale skala, mogu sala, phrong ane hablai lang khala jadu. Bhai, maya du hagra gede, moksa bhai, khe, odebani, poro hape eklar se mari ha, obani, duha ram de famous kede, kisa mandu lenguma, ode bel lengum leban jona, bara thaisum thaidu, bara biding dong giri, bukhe nai phalangma, bedi skala ang, tali mari sem thai phaiba, li giri balai, giri lai ning, phin phin phai phaiba semaya, obani thaisum manglai du ekla ang tharmaya, obani duha, grode phrain, bohong ja se phalang du, amai thu sabalai skala, bara be thaisum min di dong tu, bukhe nai phalangma sabde, bara dong, bara giri. Pai aphang mandu, skala duha phung siksa lai nang, ode bun na lining, korom phinang. Duha phung silai ang ba, iba tho bidi jana ang video phaiya ba, bukhe bo ang nisine khna nang, iba tho ang video upload khlaiya ba, taingin thai bai nikha, thai nikha do. Skang ha, jing suram dang ba, gzai bong ni ha, phai nang, hadu ba ha, buning last se, hadu ba la khum sa khum do taingin la, tam ja ha, obani, iba tho bidi jana, uli video phaiya la ba, skade, ani phone, hadu sai ba ning, phone hamya ang lakha, ode phone hamya bani hona ang bukhe slam rimani bo ang gabang interest gila lakha. Phone gijam se, obani slam khabo lakhlai makho, boro ang gabang slam yaha, ode jang boni hona ang amai ne, amai ning slam la, sara amai ne ang slam rakha, ode buni hona labri jaha, phone slam bani hona la, duha ang amai phone khe, seri seri khlai dong. Ode he, ebo phone na gabang la, hamba la hamya, jin dana lam lai la, ya phone gila, jin jakha, skaba ang la, jidukho. Obani, skang ha ang juban khalangba, nadi khermejan sirene, sumnu juban jang sirene, sibalai ning, ang la juban khabal khabamu, skabo am juban na, juban jang srao jadu. Bidi skala ang, jekhala ang video phaidu, khala iPhone lakha wala siba, ska do jini masin phaiphin bukha, dola iPhone maiya kho, ska, sani phone jang ning do, susi ang video samdukho, obani, krode ang juban de, juban jang ska. Na se skala khermejan skamu, sa sipung bani juban jang ska, uli jai thokha. Bor thaisa majikha duha, ore iba thwa video sabe bala hui lawi ning, karau juba bo ulta phara jang lakha, na atsma bo mongon sma wadu, mongon sma bo na atsma wadu, ore ubani thaisa kin ang jukuran bai khat skabo nisi hani mai mana ya, phrai gnai bar nisa barai sala, bothor la slaya kho, bothor la, bening, aju tho ada sin sawan, bothor tu wadu kho, skang aju sin sawa bo, li phai dain phaiba. Odehe go. Duha baba thun sawa, jin sawa bo, phain dang phai dukho. Skabo. Na mo thok thok jibala, phain dang aro se ma jidang. Jing phain dang aro la, jing mai thistang ha skabo. Phain do jima ning jaya. Na ja gajai ba. Ani sa balai skade, jing phain dang ma bo jing la. Wa phang bo ma dai phai du. Urban bun phap dang se jing de, taro phai ba. Oli bawa, kha oli bawa do. Skabo ni sim bawa phai ra bidi bai bo, skabo an bawa phai oli bawa do. Skabo. Phain mo dang ya, skabo na kin jima. Jing la, na. Giri erao la phrain khin sin asa. Mai thisa, mai de mung la mai jimang do. Ar jing Dimasarao phain ere jing ni sun suliya. Bodi skala, jing Dimasarao lo siba thangba se mai jang se. Siba thangba bo, jing la mai jang se phlaiba. Siba bo lining. Siba ya khe siba jadi bon se. Siba khe siba khe langma bo, ma hung lama, mai se ma nang du. Ubani, karo jang, jing Dimasarao de. Phrain de dang lama nang du, kisa kisa de. Dore, thaisa muri, khoba gudung gudung ya khe jiyama. Thaisa muri de dungba de gabang jisi jibam yakho. Blai de bidiba basa ang de. Indi skala dungba thaisa muri budam dam jisu skala lim nang ado kho. Sang ang salai skade. Sao ili diban na gabang jibam giri ar limba bo thaisa muri jiban sina limba samai kho. Jing thi thangkhabo, sinila ulin ji dong ama, gurji bo ulin ji dong ama, ore thaisa muri bo ulin thawi dong ama. Ai hapsao, hapsao dongba hainjar si sining, hainjar si mane, khomsa khom sgang ni sibung de, sainsi dongba, sainsi mane, sgang ni sibung a rja sini ar bang dao. Sabo jina la muli jang sanji jang badana hamai jara u gaja se, khrip bo, obani muli jang sanji jang jasi dongba, obani sibung la hainjar sin dongsiba, hainjar siba ne 50 years dongsiba garode. 50 years ni soya bang bijna de. Ar bukhe garibo, hayu khe garibo, jindala nagarao buthula, ang mumlai bukhi bo, paiter du, bong bong bang bang, ulibani, duhan dong, duhan giri, duha ang dong, duha de ang dong ho. Jina ang umur sangma nang ni kho, umur sangma thit sila nang bo, ulibani, uli saba garode. Skabo ang nagarao saban si nagarao, tumas tame ya, tame ya, garode ang jar hiksa ang salaba. Skala, jini la ang la video slama, ojala phaiya. Phungsa mong sane phaiba, sining video bo slam suaba, nisi jang khali, agi mitsi na mitsi ya, lusin korla ya ba. Odebani, jini video kala ang ran samkha, nisi phaiya ba laoba, phaiya ba laoba da, jin phaiya ba nisi ang beri jaudu, bukhe nisi comment box ha, repi haya, ulitsi ang khna ya, juthai. Ui, joko, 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 phungsi naiko, phungsi naiko. Ode mas garao, nisi comment haya, nisi ang khambor dong dada sikarao na, khambor giri, giri dada gadao. Khambor giri dada khe sikarao sala, ibu bukur khe ang ra khok soma lang hama. So khambor dong dada se, nisi ang kita karao skala, khambor sika ang pisa, thur san khambor la ilau ide ama. Ode jang nisi, ili buduk lau jang phai phai bora nisi, ang khe maya nanghi, nisi ang channel khe nisi, krai phai ba se. First ang video khe nai jaya rao dong skala, nisi subscribe khlai riha, ode video khe bo nisi like khlai riha. Ulitsi ang khna ra, ai khudo, lasa. Nisi video masi khe, naiba nisi subscribe khlai du skala, ang kha thwala mi baodu, jini hosti bara kha, pura ang kha santi jadu. Obani, nisi gadain phaiban sade, nisi channel khe subscribe khlaima da bolao, ode like khe bo, rima da bolao. A like, like, like bari, lan sabi waham jem basawa, skabo subscribe khe bo ne khlaima da bolao.